Labban bītan, sta ast spārts pakīwingiskan bītan. Iz wissans pāusans ast kupsīnai. Wins spārts palīgus dagju. Spārts retawīngis jussenis, tēnti ast tēr sēmenis, adder jāu ast palīgu dagju. Kāigi tēt buwāi en dagjas mēnsin, tūlan kupsīnai, be mazīngi pajustun, kāigi ast jāu saltawīngi. Saūli auskānda, be iz rēizan erlāngja kupsīnai. As ēima teinū pra meddjan, mes tālis wīrst gūbuns en timru pra kupsīnan. Wisēimans labban bītan.